Esti pasáu llunes 25 de mayo a les 7 y media fízose un llamáu pa nun escaecer y salir a la cai y defender ese 207 aniversariu del llevantamientu de 1808, la soberanía popular asturiana. Esi añu, esi 1808, tres la invasión francesa, produciéronse unos fechos que algamaron calter de revolucionarios nel nuesu país. La Xunta Xeneral declaróse soberana, declaró la guerra al imperiu económicu y militar de la so dómina, que yera Francia, unvió embaxadores asturianos a Inglaterra y creó la bandera asturiana y l'exércitu defensivu asturianu. Y pa que pasaren estos fechos históricos, el puxu popular nes cais foi determinante, mesmo con la participación de dos muyeres, Xuaca Bobela y Marica Andayón, como de los estudiantes de la universidá. Pa nun quedar namás na alcordanza nel señalao, una serie de persones aconceyaron a les puertes de la Xunta Xeneral. Amás, bueno, hai que decir que ye una de los llemes que se lleva habitualmente, que ye lo de esti 25 de mayo, "Asturies enxamás vencía". Tamién tener en cuenta que esta fecha tuvo discutiniu pa ser el Día d'Asturies, pero dende los poderes públicos actuales descartóse por una fecha mucho más relixosa, Día d'Asturies, como foi el 8 de setiembre. Sigue habiendo xente que se declara favoratible a que esta fecha tan perimportante, cuando la Xunta Xeneral declaróse soberana este 25 de mayo de 1808, tenga polo menos dalgo de posibilidades de seguir adelante o de tener dalgún tipo de conmemoración. Como decimos, este tipo de xente conmemoraba ese 207 aniversario.